Ajá, disculpe porque nosotros salimos porque ajá, anmar problema de la señal. Anmargala nade, daisa, hasta ahorita anmar emis gannar naisundo. Estamos presentando las maestras de la escuela Saila Iguadingipe. Daisa, kuina anmar moga daisa. Daisa, kuina anmar we, anmar presentasa nai, daisa, we, maestromala y las maestras dodo naisundo, daisa, de la escuela Saila Iguadingipe, daisa. Sosa anmar do maestras anmar, así que la cosa anmar moga daisa, anmar do anmar moga ya, yo kuna. Porque anmar bemarse anmar una, ya dice por la señal, porque señal noni dibe, nadbali, noni dibe, nadbali, anmar una itokuna. Ya cuando señal noni dibe, nuekua, ahí sí se va a transmitir, así va a ser, weso de yo de anmarga, eso una dog nuedi bemarga, anmarga dodo naisundo we. Ajá. Daisa, anmar, ajá, sundo, daisa, acá Alicia Navarro y Giselle Iglesias también está viendo. Daisa kuina, dog nuedi, daisa, anmarbali. Dodo naisundo anmar, emiskua, daisa, anmar we imarmai sundo, daisa, anmar begala transmitesa nai, todo posible lo que estamos haciendo. Anmar begala señal aminai, daisa, para que mer bemar problema we señal, daisa. Kuna anmar samaña anmar moga, daisa, we, para que esté bien todo anmar we transmisión, daisa. Emi begala presentasa anmargala, daisa, we imar una. Aquí estamos mandando saludo a las compañeras Giselle Iglesias, Chabelita. Anmar saludo barmisi, daisa, we, y las compañeras, daisa, Deidamia, China. Saludo, daisa. Y también a la flaca, Ixel Flores. Saludo, daisa, está aquí, desde el Centenario. Sí. Arrigo Sosa, saludo a todos los de Tigre y a la familia Alvarado, de parte de Donilda Alvarado. Gracias por mandar ese saludo. Ajá, anmar emiskua dakoe, daisa, anmar dodo kali kuli, kuli. Kuli. Daisa, presenta anmar saoe anmarmala kuli. Dodo kali kuli, daisa. Bemar dakosundo, daisa, we, bemar dakosundo Panamagi, igual, en diferentes partes. Bemar bukwad sundo, daisa. Bega oyolenai, kuiled anmar bega oyosbali, emi kuli mosdo, kuli, daisa. Ajá, anmar dak naisundo, también Pedro Lino Ávila está viendo este programa. Arelis Luther también está viendo, y Arelis Flores. Saludo para mi amiguis Chávez. Ajá. Gracias por estar con nosotros, ¿no? Porque anmar problema nika de la señal, a veces la señal se va y llega. Porque Dulenegagi señal kala guar damoga, dakuna, es que anmar we problema nikakuna do.